Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Selamat singumi andu. Ta' pari dinge dapet dalam program Moment with Jesus. Jadi, ta' biasa dingah ngga singumi andu rimoh. Jadi, harapan ta' sopurug dra buat senang. Jadi, nogoh ngin terima kasih di ka ta' Reverend Johnny Liba, di ngin peluang biku da sharing nisit. Senang dok iba goh tinggal hari ni. Jadi, ya gerang, ja ta' sama. Sebayuh ta' piju, ta' sama berdoa, sa' Tuhan Tepa agi sama ta' ngga singumi andu ti. Sama mi di syurga, Ka'am inoh di bas, ka di bikuasa. Ka'am inoh Tepa di kieh nyembah, Ka'am puan baang atin ngga sopurug gisi i sama nadap mi. Isa Ka'am turung kieh nyuse agah kena mai, ka turung kieh bada merti i yang jadi panduan di kieh tunda darum pimudip kieh. Amin. Ta' sama ndai tanda rikang, darum aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Oke, jadi di ata ngin terima kasih ka Tepa yang nyirasi i, nyirindu i di ata, ka berkat i adi ata mboh kambat, adi ata mboh kinyam darum pimudip ta'. Terima kasih goh yang sopurug ngan adi mboh sama, agi sama ngga singumi andu ti. Jadi, dalam kakal ta' kari ati, ata re dingah anih di jadi ka Nabi Jonah. Tentu angan mboh agi basa ataupun agi dingah pasal Nabi Jonah dalam Kitab Kudus. Setagal ayeh deh tunda pingenang Tepa, jadi ia mboh agi dalam pinyusah. Jadi, dalam Surat Kudus, Jonah tungdi ayat 3, ia agi nuris Tepa agi miu ngan Nabi Jonah: Penu ka Niniveh. Niniveh kupo adi bas anu tino, sindo kupo Assyria. Ri sadi memang yoh jadi pinganyu di Israel lah, enemy i. Jadi Tepa da nang, penu ka Niniveh, ka kidaan di bara ngera di gino dayah i nang aku puan munki masam arap ngera kayun ndai. Dosa ngera. Jadi, pak Nabi Jonah deh tunda pingenang Tepa. Yoh deh tunda pingenang Tepa, ka metak di ka terun bekon. Ngai mangan Tuhan Jesus. Jadi, ayo di ka Jopa. Ano no yen i dapet ndi buah kapal adi re metak ka Spain ataupun Spanyol. Jadi yo mbo berayar lah ngai di ka Spain. Yo mbo doh tunda pingenang Tepa ti, Tepa da i di ka Ninive, pak yo mbo bu mangan Tepa, ka mbo dapet kapal di Jopa, ka mbo sama re di ka Spain. Jadi, atan ngera berayar, gumbang mo deras, ka ngera mo reko. Jadi Nabi Jonah, yo puan nang sarah i, yo ndai sarah. Yo ngaku sarah i. Jadi yo mbo bedak bara ngera di kapal no teran adop i ka rawut, isa gelombang no doh tiak deras. Jadi ja sawo gelombang no terus ko ka pereo adop i. Jadi adop Nabi Jonah tiah mo, yo pun mo dog teron kian ko, teron iken na adi baga, nunda di penyiraan Tepa. Jadi setedan yo deram tain iken ano taruh andu nga taruh ngarum, ayo bidoa mite masi ka muji Tepa, bedak turung adep i. Jadi Tepa dingah doa i, ka mo bedak iken ano ngutak ayo di tebing rawut, di pantai lah reti. Jadi di surat kudus Jonah utung 3 ayat 2 nga 3 dinge, Tepa pari dinge miu nga Jonah, bedak ayo di dinge ka Ninive. Jadi kari ati ayo memang mo adi lah. Yo memang mo tunda pingenang Tepa. Jadi pabira yo mo ndog no, ayo mo kidaan ngera digeno nang Tepa ten re perebur tepat ngati, kapong ngati, ataupun Ninive, sebab di pengendai arap ka dosa nga di ngera mo ndai. Jadi ngera di no mo pisaya ka raja pun mo sama nga bara ngera digeno mo sama bipusa lah, sama bipusa kirin adep ngera mo nyesar di pengendai arap ngera, ka raan berubah, marik pemudip ngera ka Tepa. Jadi sebab ano Tepa mo masi di ngera, ka mo nukar pikir i bedak doh perebur Ninive. Jadi ati adi jadi ka Nabi Jonah ti adi doh dingah pesan Tepa, ka mo tunda i ripas ano. Jadi mo jadi suto di atak soprog bedak tunda. Tepa ten i re ngukum atak kamboi atak doh tunda pingenang i, ka kamboi atak doh nyesar ka marik pimudip ta parik ka iyo. Jadi ten i atak doh re dog berkat dalam pimudip ta. Tepa tetu re berkat atak kamboi atak dingah pingenang i, ka ngen soprog kayu ano adi patut dalam pimudip ta. Dalam Matthew utung 6 ayat 33 nang, pak bit bat di penyiperintah Tepa ka ndai penyiraan i, ka iyo re ngen di angan soprog kayu ano. Atak perlu geh nyebeke penyabah ta di Tepa, isa berkat ano agi nga ta. Jadi, ati mo dog kiren dalam Jeremia utung 17, ayat 7, i nang, pak aku re nyiberkat ngera adi nak penyabah ngera di aku. Jadi, pingerati mbo kiren ga Tepa, adi Tepa penyerindu nga masi, adi re ndai apun ka nyeramat daya saman penginyu daya adep iyo ni, so i re ngukum ka perebur ngera. Jadi, ja ta harap atak doh tiak berdosa, ataupun ndai kayu adi sarah di betun Tepa, sebab surat kudus 2 Korin, utung 5 ayat 10, i nang, amai soprog ta doh sian doh mijog bisara di sirung juin Kristus. Barang naan re terima baras i nanyam pingendai i seteden i udip derem pereng, baik adi kena, baik adi arap. No, yo. Jadi, atak mo dingah tih dundan Nabi Jonah, adi doh tunda pingenang Tepa, adi mo bedak iyo terus susah. Pak lepas anŭ ayŭh mbŭh tundak pinganang-i, bada adi ka Ninive, bada ngara anŭ berubah, kambŭi dŭh tiap udip darŭm dosa, di Tŭpa mbŭh dŭh jadi prebur sebab ngara mbŭh marik udip ngara ka Tŭpa. Jadi, anŭ ndi dapŭd jadi teladan ja ata sopŭrŭg, rati-i ata paru tundak pinganang Tŭpa di darŭm pimudip ta. Jadi, rati ata bisa tingga di semua semaya, yang jadi guideline ata. Kana supaya bukŭn lah. Jadi, ata sama berdoa. Tŭpa Sama ami di Sorga, turung kieh bada pisaya di penyerahan mai, darŭm pimudip ami. Ka ngajar kieh bada dingah pesan mai. Kieh pisaya pingatur mai, yen kieh ina di rebih kana. Terima kasih yen penyirasi manis mai. Amin. Ta sama nai tanda berkat. Berkat Jesus Kristus, Tuhan ta, nga pirindu Tŭpa ka pinitong Roh Kudus, yen da duwŭh sama ngah sopŭrŭg ta ndŭg situŭ-tuŭ. Amin. Oke, terima kasih. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu. Kau pulihkan aku, layakkan ku untuk dapat memanggilmu Bapa. Kau beri yang ku pinta, saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintumu dan kau bukakan, sebab kau Bapakku, Bapa yang kekal. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab kau Bapakku, Bapa yang kekal. selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Kau beri yang ku pinta, saat ku mencari-Mu, Tuhan. Ku kekupin, oh, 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 akan, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Oh, takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu, Kau selalu ada hanya bagiku. Bapa yang kekal, Kau selalu